Ии, тури нэмыӄэй тури. Ии. Ии. Ымто, Аӄантоӈа, миӈкыри игыр ӈаргынэн? Игыр ӈаргынэн нытэӈӄин. Ии, игыр ӈаргынэн нытэӈӄин. Ӄэтсыӈа, тиркытир игыр варкын? Ии, ӄэргаркын. Ии, ӄэргаркын, игыр варкын. Ии. Тава, кытыйгын варкын? Уйӈэ. Уйӈэ кытыйгын, ии, уйӈэ кытыйгын. Кавраӈ, ӈаргынэн игыр утча? Ии. Ии, ӈаргынэн. Ӈаргынэн утча. Ии, ӈаргынэн еп нычьэчеӈэтӄин. Пыкэрыӈӈогъэ гырон. Ӈаргынэн оматыӈӈогъэ. Раӄэргаркын тиркыӄэй. Рэпкирӈыт гаԓгат, пчиӄэт. Рурэнӈыт ӄэюуӄэгти. Мури нэмыӄэй мынкоргавыркын. Ии? Нымэԓьэв мынмигчирэ. Ии? Ии. Мынӄитпэвыркын. Ӄэйвэ? Ии, мынӄитпэвыркын. Ӄыпаԓёмтэԓгытык стихотворение ынкъам ӄытвыгыткы, миӈкыри ваԓьын игыр ратваа тема. Кавраӈ, ӄыӄутги. Течёт река Алькатваам, меж сопок весело струится, лежит село по берегам, умеет здесь народ трудиться. Летом тундра вся покрыта пёстрыми цветами. Все в заботах, посмотрите, люди в Алькатвааме. Ии, вэԓынкыӄунэн. Ӄывакъогэ. Ымто, ръэнут гатвыԓен стихотворение? Ръэнут? Ии. Эԓӄэтвээм. Эԓӄэтвээм, ии. Эԓӄэтвээм, ынӄэн ръэнут, Эԓӄэтвээм? Нымным. Нымным, ии, Эԓӄэтвээм гымнин нымным. Эԓӄэтвээм тургин нымным. Эԓӄэтвээм мургин нымным. Ымто, миӈкыри ваԓьын игыр ратваа тема? Аӄантоӈа. Игыр. Игыр тема. Ратваа. Ратваа. Мургин нымным. Ии, игыр ратваа тема «Мургин нымным». Игыр мури ӄынур мытрэԓейвыткугъэ Аԓӄатваамгыпы. Янор ым мынытвынат ӈотӄэнат вэтгавыт. Гымыг рээн. Вай. Нып, нып, нып. Нып, нып, нып. Пы, пы, пы. Пы, пы, пы. Ныппы, ныппы, ныппы. Ныппы, ныппы, ныппы. Ԓю, ԓю, ԓю. Ԓю, ԓю, ԓю. Ӄи, ӄи, ӄи. Ӄи, ӄи, ӄи. Ӄинэт, ӄинэт, ӄинэт. Ӄинэт, ӄинэт, ӄинэт. Ӈа, ӈа, ӈа. Ӈа, ӈа, ӈа. Ӄа, ӄа, ӄа. Ӄа, ӄа, ӄа. Ӈӄа, ӈӄа, ӈӄа. Ӈӄа, ӈӄа, ӈӄа. Ӈӄэй, ӈӄэй, ӈӄэй. Ӈӄэй, ӈӄэй, ӈӄэй. Ны, ны, ны. Ны, ны, ны. Ԓе, ԓе, ԓе. Ԓе, ԓе, ԓе. К, к, к. К, к, к. Ка, ка, ка. Ка, ка, ка. Каԓе, каԓе, каԓе. Каԓе, каԓе, каԓе. Кыньё, кыньё, кыньё. Кыньё, кыньё, кыньё. Ԓя, ԓя, ԓя. Ԓя, ԓя, ԓя. Ии, нымэԓьэв, вэԓынкыӄунэн тури. Китаӄун ӈотӄэнат вэтгавыт мынытвынат чеэкэй. Янор слогъет ынкъам ымыԓьэты. Ынкъам таӈымыԓ. Эгэй, ии. Ным, ным. Ным, ным. Нымным. Ынӄэн ръэнут нымным? Онэнтэ, нымным? Село. Село, ии. Вэԓынкыӄун. Ии. Нып-пы-ԓю-ӄин. Ныппыԓюӄин. Тава, ныппыԓюӄин? Магазин. Маленький. Маленький. Ии, хорошо. Дальше. Ны, мэй, ыӈ, ӄин. Нымэйыӈӄин. Аӄантоӈа, нымэйыӈӄин? Большой. Большой, ии, ӄэйвэ. Ихи. Я-ра-ӈы. Яраӈы. Ацалхот, яраӈы? Дом. Дом, ии, ӄэйвэ. Ии. Ка-ԓет- ко-ран. Каԓеткоран. Кавраӈ, каԓеткоран? Школа. Ии. Кы-ньё-ран. Кыньёран. Эрм. Детский сад. Ии, ӄэйвэ. Ма-ԓяв-ран. Маԓявран. Тава, маԓявран? Больница. Больница, ии. Вэ-ԓыт-ко-ран. Вэԓыткоран. Ранавроԓтын. А, вэԓыткоран, ии. Это, мане, магазин. Ии, ӄэйвэ, ии. Гечеватран. Гэчеватран. Эӈнэвыт, гэчеватран. А, ич, Аӄантоӈана окойме. Клуб. Ии, ӄэйвэ, клуб. Мынпанъэвӈытомык, мынпанъэвӈытомык. Ӄыԓӄутытык, ӄыԓӄутытык. Эгэ. Не показывай. Ӈэйвытгырык Эԓӄэтвээм. Есэсэркын таӈпэраркын. Ынкы чурмык варкын нымным Эԓӄэтвээм. Гэйгуԓетԓин мигчирэтык мургин варат, Эԓӄэтвээм. Гаймычьын кохё эмнуӈ имырэӄэ. Ӄывакъотык. Эԓӄэтвээм. Танӈымэԓ. Эԓӄэтвээм мургин нымным. Танӈымэԓ. Яма, полная рыбы. Ии, ӄэйвэ, мургин вээмык нымкыӄин ыннээт, амаԓваӈ ваԓьыт ыннээт варкыт. Ӄыгитэгыткы, ӈотӄэн ръэнут? Тава, ӈотӄэн ръэнут? Каԓеткоран. Каԓеткоран. Ӄэйвэ? Ии, каԓеткоран. Ӄиквытык: Эԓӄэтвээмык варкын каԓеткоран. Аӄантоӈа. Эԓӄэтвээмык варкын каԓеткоран. Ии. Эԓӄэтвээмык варкын каԓеткоран. Ии, ӄэйвэ. Ӈотӄэн ръэнут? Ацаԓӄот, ӈотӄэн ръэнут? Ӈотӄэн. Ӈотӄэн. Кынъёран. Ии, кынъёран, ӄиквытык: Эԓӄэтвээмык варкын кынъёран. Кавран, Эԓӄэтвээмык варкын кынъёран. Ии, Эԓӄэтвээмык варкын кынъёран. Ии, мэчынкы. Ӄэйвэ, ныԓевыткуркын. Ӈотӄэн ръэнут? Ӈотӄэн ръэнут? Гэчеватран. Гэчеватран. Ии, Эԓӄэтвээмык варкын гэчеватран. Ии, Эԓӄэтвээмык варкын гэчеватран. Ии, ӄэйвэ. Ӈотӄэн ръэнут? Ӄэтсэӈа, ӈотӄэн ръэнут? Маԓявран. Маԓявран. Ӄэйвэ, маԓявран. Ии, маԓявран. Маԓявран. Эԓӄэтвээмык варкын маԓявран. Ии, варкын. Эԓӄэтвээмык варкын маԓявран. Ии, ӄэйвэ. Ӄыгитэгыткы, ӈотӄэн ръэнут? Ӈотӄэн ръэнут? Вэԓыткоран. Ии, вэԓыткоран. Эԓӄэтвээмык варкын вэԓыткоран. Ии, Эԓӄэтвээмык варкын вэԓыткоран. Ии, мургин Эԓӄэтвээм нымэйыӈӄин эвытԓым ныппыԓюӄин? Ии. Ныппыԓюӄин вэԓыткоран. Ии. Ии, ныппыԓюӄин. Мургин вэԓыткоран ныппыԓюӄин. Энсаӄ ынкы варкыт амаԓваӈ ваԓьыт кимитъыт, варкыт. Ии. Ӈотӄэнат ръэнутэт? Ӈотӄэнат ръэнутэт? Ӈотӄэнат ярат. Аӄантоӈа. Ярат. Ярат. Ии, Эԓӄэтвээмык варкыт ярат. Ии. Ии, Эԓӄэтвээмык варкыт ярат. Ии, ӄиквытык: Эԓӄэтвээмык нымкыӄин ярат эвытԓым киткинэӄэй? Много или мало? Нымкыӄин ярат. Нымкыӄин, ии, Эԓӄэтвээмык нымкыӄин ярат. Ии, мынмигчирэтыркын, ӄыгитэгыткы вай ӈотӄэн слайд. Мынтэйкын пыӈыԓ Эԓӄэтвээм. Мынтэйкын пыӈыԓ Эԓӄэтвээм. Ии, Аӄантоӈа, ӄыкаԓевэтгаквэ. Нымным Эԓӄэтвээм. Ии, Секе, мынкаԓевэтгав. Ии. Гымнин нымным Эԓӄэтвээм. Ии, гымнин нымным Эԓӄэтвээм. Онынтэ. Эԓӄэтвээм, читай. Эԓӄэтвээм. Громко. Ацаԓӄот. Эԓӄэтвээм. Эԓӄэтвээм. Ныппыԓюӄин. Ии, Секе. Эԓӄэтвээм ныппыԓюӄин. Ии. Тава. Эԓӄэтвээм. Эԓӄэтвээмык варкыт, варкыт каԓеткоран. Каԓеткоран. Кынъёран. Ии. Гэчеватран. Ии. Маԓявран. Ии. Вэԓыткоран ынкъам ярат. Ярат. Ии, ӄэйвэ, ӄэйвэ, кин конэ тури. Ынкъам танӈымэԓ мынытвынат ӈотӄэнат предложеният. Танӈымэԓ. Гымнин нымным Эԓӄэтвээм. Танӈымэԓ. Аӄантоӈа. Гымнин. Моё. Моё. Нымным. Село. Эԓӄэтвээм. Эԓӄэтвээм, да. Моё село Алькатваам. Можно так. Ии, Эԓӄэтвээм ныппыԓюӄин. Ацаԓӄот, Ацаԓӄот. Эԓӄэтвээм ныппыԓюӄин. Алькатваам. Алькатваам. Ныппыԓюӄин. Маленький. Маленький, ии, ӄэйвэ. Эԓӄэтвээмык варкыт. Мто. В Алькатвааме есть. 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 Каԓеткоран. Школа. Школа. Кынъёран. Сад. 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 Гэчеватран. Клуб. Клуб. Больница. Больница, маԓявран. Магазин. Коран. Ии, ярат. Дома. Дома. Ии, ӄэйвэ. Эԓек ракрычматгъа мургин нымным. Рэнъэԓгъэ 70 гивиӈит. Ԓыгитэԓенъеп морыкагты гэетԓин Антонина Кымытваль. Морыкагты гэрэмкичиԓин. Ынан ы'ԓгу гэтчыԓин мургин нымным. Кыкэ. Ии. Ынкъам тэйкынин стихотворение Эԓӄэтвээм. Ынкъам Медведевана тэйкынин грэп. Ии. Ынӄэн грэп мургин, мургэԓӄэтвээмкин. Мынъяан. Ии. Ии, мынъяан грэп. Эԓӄэтвээм. Мури мытыпԓыткумык мигчирэтык. Ӄиквытык, миӈкыри ваԓьын тема игыр гатваԓен? Миӈкыри ваԓьын тема игыр гатваԓен? Микын нымным? Мургин нымным. Игыр гатваԓен тема Мургин нымным. Ии. Мто, миӈкы игыр мури гэԓейвыткумури? Мэӈӄоры? Аԓӄатваамгыпы. Ии, Аԓӄатваамгыпы гэԓейвыткумури. Ӄиквытык, миӈкыри мури игыр нымигчирэнмури, нытипъэйӈэмури? Нымэԓьэв. Ии, нымэԓьэв. Ии, нымэԓьэв. Ии, урок пԓыткугъи. Аттав. Нымэԓьэв.